علیکم، میں تہاڈا اپنا فنکار حسنین کمال، یعنی کہ جیدا آیا۔ جی، السلام علیکم، میں ہوں آپ کی اپنی صوفیہ خان، یعنی کہ جیدی آئی۔ جی، السلام علیکم، میں ہوں آپ کا اپنا ریحان کمال، جو کہ آپ کے لیے لے کر آیا ہے نیا پیغام۔ اور السلام علیکم ناظرین، میں آپ کا کوکو تیلی، یہ میری جان۔ جی، السلام علیکم، میں آپ کا شکور کوڈو۔ اور ناظرین، اسی تہاڈے واسطے بڑا اچھا ڈرامہ لے کے آ رہے آں، کیونکہ اسی ہن اپنی ریہرسل کرن لگے آں۔ جی۔ اور ڈرامہ آ رہیا ویلکم 2021۔ Welcome 2021. ضرور آنا تے بڑا اچھا ڈرامہ اے۔ 2021۔ ہاں جی۔ اوکے، بلکہ نہا دھو کے۔ ابھی آپ لوگ دیکھیں ہم ریہرسل کیسے کرتے ہیں، آپ کو آئیں دکھاتے ہیں۔ آ جائیں۔ آ جائیں جی، آ جائیں۔ جب مجھے ملی تھی نا آپ کی اولاد، تو اتنی اتنی ملی تھی۔ اوئے اینی اینی تیری تربیت کیتی اگے آئی آ، ہیں؟ پتہ نئیں کیویں پالدی رہی آ۔ میں تاں کم تے جاندا رہیا، مینوں لگدا سی کہ ایہنے تاں بعد چ غلط پالیا ایہناں نوں۔ ہاں، خون کی حرکتیں آپ کی ہیں۔ ہائے، میں۔ آپ نے بھی ساری زندگی محلے میں بچیاں چھیڑی ہیں۔ اودھروں چھری پھڑ کے کڈھ لیا خون میرا۔ ممی، کہواں لوکی سانوں جدوں باہر نکلدے ہیں کیوں کہندے نیں گندا خون۔ ہاں۔ ابا جی، اوہ تاں ضرور سن لی۔ ابا جی، تسی۔ ہینڈ فری لا کے لنگھ جایا کر۔ ابا جی، تسی چاہندے او نا کہ اسی کڑیاں نوں نہ چھیڑیے، ٹھیک اے، ساڈے ویاہ کر۔ ابا جی، چنگا سی کڑی نال ویاہ کر۔ ابا جی، تہاڈے ویاہ او پہلے اس قابل تے ہو جا۔ اچھا، توں ویاہ دی گل نئیں کرنی، توں ایہناں نوں کہنا کہ جتھے میری حامی بھری اے نا، میں جس کڑی نال پیار کردا، ابا جی، اوہدے نال میرا ویاہ کر دیو۔ ابا جی، میرا ویاہ کر دیو، ابا جی۔ ہاں۔ جوان ہو گئے، وڈے ہو گئے، ابا جی۔ ابا جی، پیراں تے کھلوتا واں، ہور میں رسے نال لمک گیا۔ ہاں پت، پیراں تے کھلو جا۔ اوئے، جے کجھ بن جاؤ، او جدوں تسی کجھ بن جاؤ گے تے تہاڈے ویاہ وی کر ابا، تیرے منڈے بن گئے، ہن اس توں اگے کیہ بنیے؟ او ایہی تاں حیرانگی والی گل آ، تسی میرے منڈے آہ وے کڈا چنگا، اوہنے اک واری ویاہ دا نئیں کیہا۔ اسی ابے نوں کیہا کہ ویاہ کر دیو، ہیں؟ ابا جی کہندے اچھا، تاں ویاہ کر دیندے آں، تے اپنا ویاہ کرا کے آ۔ ٹھیک آ؟ ویڈیو بنانی اے، ویڈیو۔ آپ نے بنا لئی۔ میڈی، میرے کول ٹائم اینا فالتو نئیں ہیگا۔ ایدھر نئیں، نئیں، ویسے بہت اچھا۔ ایدھر اندر۔ آندا میں تہاڈے کول۔ یہ دیکھیے جی، ڈاکو جگا سنگھ، یہ مدھانی۔ او دور جا لوٹا جیہا۔ توں آپی جا، میں گھوڑے تے بہہ کے لاڑا بننا۔ چل، بن جا۔ ذیشان صاحب، پچھے ہو ذرا۔ میں بڑی اپنی ووہٹی کتے یہ ذیشان صاحب ہمارے ڈائریکٹر ہیں۔ یہ جیدا یہ جیدا ہے۔ اور راشد کمال صاحب نیں، پچھے کوکو تیلی نیں۔ کیسا کلیئر آ رہا ہے؟ ہاں، پیچھے کوکو تیلی اور ریحان۔ گائز، ایہہ ویکھو۔ جو مووی بنا رہے ہیں، میں آپ کو مووی بنانے والے آرٹسٹ بھی دکھاتا ہوں۔ تے اوہناں نال میں پیار کردا، اوہناں نال بڑی محبت کردا۔ ٹھیک اے، بس اوہناں نال میری رشتے دی گل پکی ہو جانی اے تے آ کے میں تہانوں خوشخبری سناواں گا۔ تسی باہر یہ ہیں سونم جی، ہمارے چاکلیٹ فنکار۔ ابو۔ میرے تے وی، میرے تے وی۔ ابو۔ ہاں میرے بچیا۔ ابو جی، میں نا اوتھے چلا واں، میں اپنی اوہ کڑی نوں ملن چلا، جیہدے نال میری انگیجمنٹ اے۔ او تہانوں تاں پتہ کہ میں کڑی نال پیار کردا، لو کردا۔ ٹھیک اے، بڑے امیر لوک نیں، یورپ چ اوہناں دا بزنس اے۔ اوہناں نے 10-15 دناں تک یورپ واپس چلے جانا اے۔ ہاں، ہاں۔ تے میں چاہندا کہ اوہناں نوں فٹافٹ رشتے دی گل کر لواں۔ ابا جی، لکھاں کروڑاں روپئیے ساڈے ناں ہو جان گے، اوہناں نے مینوں وی باہر لے جانا اے۔ ایہہ لالچ دے کے آؤٹ ہونا۔ ابو، میں نا اس کڑی نوں ملن چلاں، جیہدے نال میں پیار کردا۔ توں پیار کردا اوہنوں؟ جی ابو۔ بڑی گل، سانوں تاں کدی کرایا نئیں۔ اسی کداں من لئیے اوہ تیرے نال پیار کردے پتر؟ ابو، میرے نال بہت محبت صحیح اے۔ ابو، میں اوہناں نال بڑا پیار کردا، نالے اوہ کروڑاں پتی لوک نیں۔ اینے پیسے والے آ کہ اوہناں تھوڑے دناں بعد یورپ چلے جانا۔ تے میں چاہندا اس توں پہلے پہلے میری تے اوہدی شادی دی یس ہو جائے، میری تے اوہدی شادی پکی ہو جائے۔ اس توں پہلے اوہدی تے میری رشتے دی گل۔ اس توں پہلے اوہدی تے میرے رشتے دی گل ہو جائے۔ انج کرے بئی، رشتہ ہونا اے، تے اوہناں نے مینوں لے جانا باہر۔ میں باہروں جا کے تہانوں ڈالر، پاؤنڈ، میں بڑا کجھ بھیجے گا۔ انج جا۔ آ تینوں لالچ دینا اوہنے۔ انج جدوں میرا رشتہ ہونا ابو، تے مینوں اوہناں نے لے جانا باہر، اوتھے جا کے میں تہانوں ڈالر، پاؤنڈ تے پونڈے بھیجاں گا ابو جی۔ ایہہ دیکھو جی۔ اوہدا توں لاؤنا کہ پت، فٹافٹ جا کے اوہناں نال گل کر۔ ذیشان صاحب وچ آئی جا رہے نیں۔ یہ کڑیل ہے۔ دوستو، ایکسکیوز می، کیا حال ہے؟ آپ لوگ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ اور یہ ہمارے اسسٹنٹ ڈائریکٹر۔ ٹھیک اے جی، ایہہ لالچ دے کے نا آؤٹ ہونا۔ یہ ہمارے ذیشان صاحب ریہرسل کروا رہے ہیں۔ جوان اولاد دے ہوندیاں وی داء گھٹ ای لگدا اے۔ ذیشان صاحب، تھوڑا پچھے ای ہو۔ جاندی آ نا تے گھٹ داء لگدا اے۔ جیدا جی، ذرا نال ای ہو۔ میں ٹھیک ہوں، ودھیا ہوں۔ ہو جاندی اے تے فیر گھٹ ای داء لگدا اے۔ گانے دا کیو۔ شرم کریں آپ۔ آپ کی اولاد جوان ہو گئی اور آپ ابھی بھی کیسی باتیں کرتے ہیں؟ جا، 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 چلیے۔ ہیں؟ آہ دوویں منڈا چلا گیا، ہن کدے 2 گھنٹے بعد ای آؤنا ایہنے۔ ہن گھر دا آپاں دوویں اکلے آں۔ ہاں۔ اچھا، تو؟ ایہدے سر چ کھیہ پائی۔ نہیں۔ تاں میری تاں کھیہ کڈھ دے والی۔ پورا محلہ ڈال رہا ہے، وہ کافی ہے۔ پورا محلہ ڈال رہا ہے، وہ کافی ہے۔ تہاڈی شروعات انگیجمنٹ ایہہ دیکھو جی، ریہرسل ہو رہیاں نیں۔ کہندا میں اصل چ ایہہ کیتا سی، میں کیہا تینوں تکلیف نہ ہووے، تینوں پلے پلائے بچے دے۔ تیری ماں نے وی تاں دھوکا کیتا ای آ میرے نال۔ مینوں کہندی کڑی میری شینہہ ورگی جوان۔ سب سے بڑا دھوکا تو آپ نے اس ٹائم کیا کہ منگنی ہوئی اور بچے میرے حوالے کر دیے۔ کیا؟ مینوں کیہا بئی جیہڑی تیرے نال کڑی ویاہنی آ، اوہ اچی لمی جوان آ۔ مینوں سہاگ رات نوں اپنے کمرے چ نئیں، میں اوہناں دی رولا پیا۔ فیر تیرے نال میری گفتگو ہوئی۔ آگے میرے قد پہ نہ جائیں، مجھے یہ دیکھیں کہ موٹر بڑی لگی ہے۔ یہ ادھر بھی ڈسکس ہو رہی ہے۔ اسسٹنٹ جی، ادھر ہاتھ جاڑا کچھ نہیں۔ گانا مکا اے۔ نئیں، نئیں، آئی نئیں، اندھیرا ہیگا، اودھر اندھیرا ہیگا، نئیں آئی، تد ایدھر آ گئی۔ جیدا جی، تسیں سناؤ، کیسے ہو؟ سر، ٹھیک ہو؟ کیسے ہیں جی؟ الحمدللہ۔ ڈرامہ کیسا اے اور کہندے نیں، کس چیز دی ریہرسل کر رہے ہو؟ ایہہ ریہرسل اسیں اس ڈرامے دے وچ راشد کمال صاحب ساڈے باپ بنے نیں اور ایہہ آسیہ جی نیں، ساڈی ماں دا رول کر رہے نیں، میں اور فلک شیر صاحب اسیں بھرا بنے نیں، یعنی کہ ایہناں دے پتر بنے۔ اچھا، آسیہ جی، تسیں کی کر رہے ہو؟ جی، میں ماں کا کیریکٹر کر رہی ہوں، وہ والی ماں کہ جس کے دونوں بیٹے بہت خراب ہیں اور اس کا شوہر بھی فیوچر میں پہلے بھی جو خراب تھا اور ابھی بھی خراب ہے۔ شوہر کی بھی شکایتیں آتی تھیں اور بچوں کی بھی آ رہی ہیں۔ باپ بیٹا ٹھرکی ٹائپ ہیں۔ ٹھرکی۔ اور اس میں کاسٹ کون کون سی ہے؟ کاسٹ اس میں وہ ہے، ندا چوہدری صاحب ہیں، صوبیہ جی ہیں، سونم چوہدری ہیں، آسیہ جی ہیں اور لگن چوہدری ہیں اور آئی تھنک سخاوت ناز صاحب ہیں، راشد کمال صاحب، تسلیم صاحب، ایوری تھنگ، جو ہماری ٹیم ہے منروا تھیٹر کی، وہ تو آڈینس کو پتا ہی ہے الحمدللہ۔ بلکہ انا للہ، بتائیں آپ۔ جی بالکل، ککو تیلی صاحب ہیں، راشد کمال صاحب ہیں، شہباز صاحب ہیں، بڑی اچھی ٹیم ہے۔ ریحان کمال ہیں، شکور کوڈو صاحب ہیں۔ آئے شکور کوڈو، کدھر ہیں ریحان صاحب؟ ذیشان ڈائریکٹ، ذیشان۔ وہ ریحان صاحب دیکھیں جی، اپنے کام کی جو ہے وہ کیا کہتے ہیں، ریہرسل کر رہے ہیں۔ ریہرسل کر رہے ہیں اور کیا کہتے ہیں، یہ دیکھیں جی، محنت کا صلہ ملتا ہے۔ ہاں جی، ہاں جی۔ ایہہ میرے ابو بنے آ۔ انہوں نے مجھے 200 روپے دینے ہیں۔ اچھا۔ یہ ہاں جی، جی۔ بنے ہوئے ہیں اور یہ ہاں جی، میں رول کر رہیا جی، میریاں دو بیٹیاں تے ایہدے بیٹے نا میریاں بیٹیاں نوں چھیڑن۔ آ میرا بیٹا، آواز حالانکہ جھوٹ ہے، ان کی بچیاں کو چھیڑ۔ اچھا۔ میرا رنگ نئیں میری بچیاں دا چھیڑن والا جداں دا میں۔ کوئی نئیں۔ تہاڈی بیگم دی منجی چوک چ ہونی نا ایس گلوں۔ نئیں، اوہ امی تے گئیاں، امی تے۔ امی تے گئیاں نیں؟ ہاں، ہاں۔ اوہ امی نوں پچھ لیندے۔ آوارہ، آوارہ ٹائپ تھی۔ آوارہ ٹائپ سی تھی ان کی۔ نہ بنانا۔ اردو بول۔ پتا نئیں جتھے دل کرے گا سٹ دیاں نئیں۔ تینوں بھیج دیواں؟ ٹین نواں لیٹسٹ ہیگا۔ ہاں جی، ہاں جی، یہ ہمارے ہیں اسسٹنٹ ڈائریکٹر۔ ڈائریکٹر۔ ایڈیٹنگ نہیں تھی دیکھی۔ آسیہ ملک ماشاءاللہ اسلام آباد سے بیلونگ ہیں جی۔ اچھا جی۔ اور یہ ٹی وی کی بڑی اچھی آرٹسٹ ہیں۔ اچھا۔ بڑے اچھے اچھے رول کیے، ہم نے کیے، ہم ٹیلی ویژن پہ اور دو تین چینل پہ کیے۔ بول پہ کیے انہوں نے۔ بہت اچھی سپیچ ہے، بہت۔ پی ٹی وی پہ بہت اچھا کام کیا ہے انہوں نے۔ بڑی اچھی آرٹسٹ ہیں۔ بہت ہی پیاری آرٹسٹ، بہت ہی پیاری آرٹسٹ۔ جی، اللہ پاک ان کو عزت دے، اللہ پاک ان کو خوش رکھے جی، ان کی نیک تمنائیں پوری کرے۔ آمین جی۔ اور اللہ پاک آپ سب کے ڈرامہ بہت اچھا جائے اور سب کے رول اچھے جائیں۔ آمین۔ آ کون اے تیلی جیہا؟ مینوں بڑا تیلی بڑا اچھا رول کر رہا ہے۔ ایہہ تاں میڈم تسیں حسن دیکھ کے پاگل ہو رہے ہو۔ اوئے ہوئے ہوئے ہوئے، ایہو جیہا حسن ویکھ کے میں واقعی پاگل ہو گئی ہاں، کوئی ہور پاگل ہوئے گائیز۔ میں اپنا ابا رکھیا نظر وٹو۔ ہاں۔ بلکہ ایہہ ساریاں دا نظر وٹو اے جی۔ ہاں، چاہے مینوں نظر لگ جاوے۔ منروا تھیٹر دے جنے آرٹسٹ، پروڈیوسر، ڈائریکٹر، ایکٹر، جنے وی آرٹسٹ آ، اوہناں دا نظر وٹو آ تے بہت پیارا وا۔ شکور صاحب تہاڈے ابو نیں؟ ہاں جی، ہاں جی۔ تے ایہدے تے کوئی اک ادھی جگت ای لا دیو دوویں جنے رل کے۔ میرے ابو نوں اک دن کھسرا لے گیا، اوہنوں پتا نئیں آیا جے جاندی وار اگ لا گیا۔ ایہہ وی بڑا وڈا چور آ۔ فیر؟ پہلی چوری کرن گیا تے پھڑیا گیا، کندھ ٹپی تے چیکو چیکو والی جتی پائی سی۔ گھر ای پھڑیا گیا۔ بہت تیز اے جی، بہت تیز۔ جی، اوکے جی گائیز، میں کہندے نیں اج سنسر ہونی ساڈی۔ ہاں جی، ہاں جی۔ تے سنسر توں بعد فیر اسیں فیر آنے آں دوبارہ۔ ہاں جی، اج سانوں شیر صاحب آئے ہیں، یہ انڈے سیل کر رہے ہیں ساتھ ساتھ نال اور ریہرسل بھی کر رہے ہیں۔ اور یہ ذیشان صاحب سے ڈسکس کر رہے ہیں کسی بارے میں، کیونکہ ریہرسل ٹائم چل رہا ہے ہمارا۔ تو آج ہماری سنسر ہے، کل انشاءاللہ تعالیٰ اس میں کل ہم شو کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ، کیونکہ کل ہیپی نیو ایئرز ہے، سال کا پہلا دن ہے اور یہ بھرپور زبردست قسم کی شو کی تیاری ہو رہی ہے۔ اور بڑی اچھی ریہرسل ہو رہی ہے اور بڑی اچھی اس میں کاسٹ ہے۔ سونم چوہدری ہیں، ندا چوہدری ہیں، لگن چوہدری ہیں، صوبیہ خان ہیں اور غزل راجہ ہیں اس میں۔ اور جو ہمارے اپنا فی میل میں نے آپ کو بتا دی، جو میل آرٹسٹ ہیں اس میں راشد کمال صاحب ہیں، تسلیم عباس صاحب ہیں، فلک شیر صاحب ہیں، فیصل رامے صاحب ہیں، حسنین کمال صاحب ہیں، ککو تیلی ہیں اور اس میں اپنا شکور کوڈو صاحب ہیں۔ اور ہمارے جو ڈرامے کو، اس کھیل کو ڈائریکٹ کر رہے ہیں تو وہ ہیں اپنا ذیشان علی صاحب، جو کہ ہمارے بڑے اچھے، بڑے سینئر ڈائریکٹر ہیں۔ تو اس وقت ہماری ریہرسل چل رہی ہے، کل انشاءاللہ ہم پرفارم کریں گے اور آپ لوگ ہمارا ڈرامہ دیکھنے ضرور آئیے گا اور بڑا لطف اندوز ہوں گے آپ، کیونکہ سال کا پہلا دن ہے اور سال کے پہلے دن میں جو آپ ہمارے ڈرامے کو انجوائے کریں گے، اس میں آپ کو بھرپور مزہ آئے گا۔ آپ بھی آئیے اور اپنے دوستوں کو بھی لے کے آئیے۔ اور یہ دیکھیں، ہماری ریہرسل چل رہی ہے اور یہ ہمارے توں مینوں تے اٹھا کے آندا اے۔ آ بئی فلک شیر تے اوہ۔ بھائی فلک شیر۔ فلک شیر۔ ایہہ پھڑنا۔ بنانا مووی۔ میرا سگن میری دا بنانا۔ کی؟ میری۔ اچھا۔ ہاں۔ میں کہیا توں ایداں گیا وا تے میں کہیا اوہ ایداں آ گیا۔ اچھا، تسیں آؤنا ایتھے۔ تسیں آؤنا۔ میں 11 وجے ستی آں۔ بابا مر گیا، راشد خان مر گیا۔ تہاڈے نال تہاڈے والد صاحب دی تصویر دا افسوس کرنا اے۔ افسوس آ کے۔ ٹھیک اے جی۔ تے اوس توں بعد فیر چینج کرنا۔ پسند نئیں ہوئے گا۔ آہو۔ میں افسوس کر سکدی ہاں نا؟ ہاں جی۔ مطلب کی نا، افسوس کراں گی ذرا ہٹ کے، ٹھیک اے۔ اپر چڑھ چڑھ کے۔ چڑھ کے۔ 11 وجے دا فیر 11 وجے تک ایہناں نے جانا۔ سٹوری توں پیو بنیا راشد تے اوہ پتر دی شادی کرنا تے اوہنے بیمہ پالیسی کرائی اے۔ اوہ کہندا بیمہ پالیسی مرے گا ملے گی۔ اوہ جھوٹھ موٹھ پیو نوں مار دتا۔ مر گیا، مر گیا، لوک سوچدے۔ میرا افسوس جیہڑا ہوئے گا، ذیشان صاحب، میں پہلے دس دیواں، باقی کڑی دا مینوں نئیں پتا ہیگا۔ میں اپنا افسوس تہانوں بعد ای کرنا اے، جس طرح اپر چڑھ کے میڈم۔ اوہ میں تہانوں دس ایہہ انج کر کے کر۔ ایہدی بیٹی توں بعد، پہلے توں بعد ای ہو گیا۔ ایہہ میرا پیو بنیا نا۔ پیو بنیا نا۔ ہاں۔